We are profoundly grateful to each of you who have come to honor our father, Jesse Yangmi. ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮ ꓪꓵ ꓐꓯ ꓠ ꓔ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓐꓯ ꓠ ꓔ ꓟꓸ ꓒ ꓙꓰ ꓢꓰ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ We have been overwhelmed by the outpouring of love and support because of your respect and affection for him. ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓸ ꓧꓳꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓓꓴꓽ ꓧꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪ꓿ Thank you. ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ It would not be fitting ꓐꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓖꓪ ꓠꓲ ꓥ꓿ It would not be fitting to honor our father today without mentioning his beloved wife, Ati. Ati, you are amazing, and we love you. We thank you for loving and serving our father so well. Thank you for tirelessly caring for him with dignity, honor, and respect. You have shown us what love looks like. ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓳꓼ ꓡꓳꓸ ꓢ ꓘꓪ ꓙꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓟꓽ ꓵ ꓠꓵ ꓠꓵ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓚꓵ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ Sinram Kopang and Diram Sinwal, we cannot thank you enough for coordinating the many details and people required to carry out the events of the past three days. Sinram, our father loved you like a son. ꓟꓸ ꓒ ꓢꓲ-ꓠ-ꓣ-ꓟ꓾ ꓮꓸ ꓞꓲ ꓢꓲ-ꓠ-ꓣ-ꓟ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓲ-ꓣ-ꓟ ꓢꓲ-ꓠ-ꓪꓽ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓜꓯꓻ ꓙˍ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓙˍ ꓟ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓲꓽ ꓔꓳꓽ ꓙˍ ꓟ ꓔꓷꓹ ꓙˍ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲꓻ ꓙˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓥ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲꓽ ꓠꓯꓸ ꓓꓳ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓘꓶꓸ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓞꓲ ꓢꓲ-ꓠ-ꓣ-ꓟ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓐ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ Our gratitude to all those who shared stories about our father and messages of hope for this life and the one to come. This hope we have is possible because of the work done on the cross for us by our Lord and Savior. To him be all high honor, glory, and praise. We are extremely, extremely grateful for all the seen and unseen acts of love and service provided by this community of believers, whether it was preparing food or cleaning or the countless other tasks performed in love. Your selfless gifts have been like a balm for our hurting hearts. ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓞꓶꓻ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓞꓶꓻ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓐ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓐ ꓙꓰˍ ꓢꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓦꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓶꓽ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓟꓲ ꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓐ ꓝꓴꓸ ꓧꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓠꓵ ꓝꓴꓸ ꓧꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓪꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓘꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓺꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓜꓯꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ Finally, thank you for your fervent and faithful prayers on our father's behalf, which encouraged and carried him through his many years of service to his final days on this earth. ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓡꓳꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓜꓳꓽ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓳꓹ ꓖꓶ ꓙ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓟꓲ ꓥꓳ꓾ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓟꓲ ꓥꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓟꓲ ꓥꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓪ꓿ Our father was not perfect. He could be harsh and challenging to work with when he felt the pressure to get things done. He was exacting and pushed for excellence in all his endeavors and did not tolerate mediocrity well. We hope you will find it in yourselves to extend him grace and forgiveness if he pushed too hard and expected too much. He was one of the most generous people we knew. Many here today are the recipients of that generosity. Whether he helped pay for your rent or medical procedure, brought you a much needed pair of glasses, provided meat for cooking for your family or oil, or helped pay for your kids' school bill, he left a far-reaching legacy of generosity and helping people through difficult times that extended far beyond his own family. ꓳ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓐ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓘꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓬꓽ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓶ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓵꓽˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓱꓻˍ ꓕꓯ ꓗꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓙꓵꓻ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻˍ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓵꓽˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓓꓳꓽ ꓤ ꓒꓱ ꓒꓱ ꓟꓽ ꓒꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓳꓹ ꓑꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓶ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓳꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓗꓴꓸ꓾ ꓬꓲ ꓖꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓗꓴꓸ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓗꓴꓸˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓐꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢꓷ ꓦꓲ ꓥꓪꓸ ꓒꓵꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓙ ꓖꓴ꓾ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓒꓵꓽ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓑꓬ ꓠꓯꓸ ꓞꓲꓼ ꓒꓵꓽ ꓐꓶ ꓙ ꓖꓴ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓚꓪꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓚꓪꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓙ ꓖꓶ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓧꓪꓽ ꓪꓴꓻ꓾ ꓧꓪꓽ ꓞꓶꓻ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓧꓪꓽ ꓞꓶꓻ ꓪꓴꓻ ꓖꓶ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓒꓵꓽ ꓐꓶ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓒꓵꓽ ꓐꓶ ꓙ ꓖꓴ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓬꓻ ꓔꓲꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓷ ꓔꓲꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓔꓲꓸ ꓪ ꓔꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓷ ꓔꓲꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓫꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓵꓽˍ ꓥ꓿ Our father's life also reached across diverse ethnic and cultural divides, and this was evidenced by the representation from the many ethnic communities of believers who came to visit him and pray over him during the weeks of his illness. His gifts and abilities were called upon to serve in wide-ranging capacities, from preaching and teaching to translating the Bible and producing Bible study materials to building a Bible school. He traveled the world to such far-flung places as Australia, Germany, Portugal, England, Switzerland, and Washington, D.C., as a spokesperson and representative for the fight against political oppression in Burma. This son of Jerwang parents from a poor mountain village at the foot of the Himalayas lived an extraordinary life. He was our father. But he belonged to all of you. And we thank you for coming today to honor his life. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓐ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓜꓲꓽ ꓗꓪ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓜꓳꓻ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓧꓳꓸ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓡ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓜꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓕꓯꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓡ ꓢꓲ꓾ ꓮꓽ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓡꓽ ꓧꓶꓸ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓫꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓥꓳꓼ ꓛꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓖ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪꓽ꓿